Bix túun a beele'ex? Tene' ki'imak in wóol tu ka'atéen in jan taal tsikbal ta wéetele'ex, ts'o'ok u jan máan jump'éel semana tsikbalnako'on ti' le péektsil t'aan k beetika'. Bejla'e' taalen in jan tsikbalt te'exe' le bix u tukla'al síijik le yóok'ol kaaba', ya'ab máaxe' yo'olal bey u yoksmaj tu yóol le t'aano'ob taasa'ab to'on tumen le sak máako'obo', le cristianismo ku ya'ala'alo', ku ch'a'iko'ob bey u jaajile' le ba'ax ku ya'alik le Bibliao', tumen le Bibliao' ku ya'iko'obe' u t'aan bin jajal Dios. In wa'alike' jump'éel bix úuchak u yoksaj óolta'al u síijik le yóok'ol kaaba'. Ma' tuláakal máak xan chíimpoltik le ba'al je'ela', tumen seten ya'ab máako'ob yano'on woy yóok'ol kaabe', le o'olal ma' tuláakal máax chíimpoltiki'. Chéen ba'ale' jejeláas máako'ob, jejeláas kúuchilo'ob, jejeláas xóoxot' lu'umilo'ob yóok'ol kaabe', jela'an bix u tukliko'ob, jela'an bix u ya'iko'ob, jela'an bix u yoksaj óolko'ob, jela'an bix tsikbalta'anil ti'ob bix káajik le yóok'ol kaaba'. U ya'abil máak woy te' tséel lu'um tu'ux yano'ona' ku ya'iko'obe' le Bibliao' leti' a'alik bix úuchik u yantal máak yóok'ol kaab. Chéen ba'axe' yaan xan máax a'alike' ma' beyi', je'el bix to'on ich maayao'one', ich maaya máako'ob ma'ili' taak le sak máako'ob yéetel le kastlan máako'ob u ts'áa u k'áanche'ob woya', ku taalo'ob u jets' u k'áanche'ob woya'. Yaan wa ba'ax k tuklik, yaan wa ba'ax yaan k puksi'ik'al, yaan wa ba'ax k oksaj óolmaj, k táan óolmaj, tumen to'one' jela'an u chuunche'il tu'ux k taal, jela'an u chuunko'otil tu'ux k taal. Ma' leti'e' tu'ux u taalo'ob leti'obo', ma' ti' talaja'ano'oni'. U ba'alile' ma' wa máakalmáak u jaajili', wa máakalmáak u ma'alobili'. U ba'alile' wa u jats'ile' jejeláas yanil yóok'ol kaab bix u tukla'al, bix ojéela'ani', bix tsikbalta'ani'. To'on túune' ya'abe' le úuchben tsikbalo'ob ku beeta'al tumen le úuchben nukuch wíiniko'obo' ku ya'iko'obe' leti'e' bine' le yuumtsilo'ob beetmil le yóok'ol kaaba', chéen bin ja' yéetel éek'joch'e'enil yaan yéetel bin ch'ench'enkilil, chéen ba'axe' ichil le ja'o', ichil le k'áak'náabo', ti' bin tíip' le yuumtsilo'obo', ka jo'op' u tsikbalo'obe', ka tu tuklo'obe' u beetko'ob le yóok'ol kaaba', ts'o'ole' u beetko'ob máak, ts'o'ole' u beetko'ob tuláakal le ba'axo'ob bejla' yaan ichilo'ona'. Bey u ya'alik jump'éel le áanalte' ts'íibta'an tumen le úuchben noolo'obo', le Popol Vuh ku ya'ala'alo', tumen k'a'ajak te'exe' yaan ka'ap'éel le áanalte'ob ts'íibta'an jats'utstako'obo', leti'e' ba'ax ku k'aaba'intik le Chilam Balam yéetel Popol Vuh, bey k'ajóola'anil tak tu walkilila'. Tene' in wa'alike' ma'alob xan tumen wa ka páatak k xokike', wa ka páatak k u'uyik u xo'okole', wa ka páatak k tsikbaltik ichilo'one', ya'ab ba'alo'ob jats'utstak yani', ya'ab ba'alo'ob k'a'abéet yojéelta'al tumen k paalal, tumen k éet ch'i'ibalo'ob, tumen le tuukulo'ob ts'íibta'an je'elo', ma' chéen tuukulo'obi', ma' chéen jobon tuukulo'obi', le ts'íibo'ob je'elo', le t'aano'ob je'elo', le tuukulo'ob je' beeta'an tumen le úuchben nukuch wíiniko'obo', jump'éel ba'al páayben k ojéeltik, ts'o'ole' yaan u noj ba'ali' tumen yaan u noj t'aani'. Bey túuno' tene' kin wa'alike' ma'alobe' ka k ojéelte'exe' bix u tuukul le jejeláas máako'ob yano'ob yóok'ol kaabo', je'el bix le chino'obo' jela'an bix u tuukulo'ob, je'el bix le europeo'obo' jela'an bix u tuukulo'ob, je'el bix le indio yaan te' Indiao' jela'an u tuukulo'ob. Bey xan to'on ich maaya xan jela'an k tuukul yéetel u jejeláas máakilo'ob yaan yóok'ol kaabe', jela'an bix u na'atiko'ob bix beetchajik le yóok'ol kaaba', bix síijik le yóok'ol kaaba', bix anchajik le yóok'ol kaaba'. To'on maaya máako'on túune' yaan jump'éel bixi'. Le lelo' ma'alob lo'obale' ka k ojéelte'. Le beetike' tin beetaj túune' jump'éel chan ts'íib wa jump'éel ik'il t'aan, ken in xoke' ti'al ka a wu'uye'exe', tumen in wa'ayike' ma'alob lo'obale' ka páatak u yu'ubal. Tuláak' k'iine' in wa'ayike' kin xokik le Popol Vuho' ti'al a wu'uye'ex ba'ax ku ya'alik, ba'ax ku taasik, tumen in wa'ayike' ma'alob lo'obal. Ma'alob túun, níib óolal, bey k p'atik le chan péektsil te' k'iin bejla'a', kexi' ka páatake' a wu'uyike'ex u ik'il t'aanil le u k'iinil le No-Radio Múuch' Xíimbal bejla'a'. Níib óolale'ex.